Lungdam hang ei. A awng zo lai dingah Topan thupha hong pia ahih manin, aw hong guan Topan minthanna ngah ta hen. I awtzawh loh hun omin, i awt nop hang i aw a theu hun om a, ahi zongin awtzawhna tha hong guan i Topa ahih maninah, tua Topan minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Tuninah Topa hoihna hanginah i biak Topa Pasian inah thupha hong pia in, Topa itna hangin i theih loh kalin tuinah kum khat sungah seh thum suah seh nih ciang a zo dingin Topa in hong galkahpih khin ta hi. I theih loh kalin kha li bek a nei lai ihi a, tunin tuate sungah Topa in hong tonpih inah i nat hun sang i dam hun tamzaw hi. Halleluiah. I khasiat hun sang i kipah hun tamzaw hi. Halleluiah. Dam loin an kamlim lo i om hun sangin i an kamlim hun tamzaw a, i gilkial hun sangin i gilvah hun hong tamzawsak tua Topan minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni pen Bible Sunday ni ahih mah banginah Bible Sunday tawh kisai ka pulak nop tam sim inah ahi zonginah a hun en kawm inah kipulak ding hi hang. Sadhu Sundar Singh, India a mipilpa Sadhu Sundar Singh inah Lai Siangtho pen Pasian hong itna zawl lai, Pasian hong itna laikhak ahi hi cinah a pulak mah bangin tuni pen leitung bupinah Bible Sunday cinah a ciapteh ni hinah, ahi zongin bang hun pawl hiam kithei loinah, hih Bible Sunday cih tak cianginah Sunday a biakpiakna a pia mite bekinah a ading tawh kibang ahih manin cinah Bible Day cinah hong khelto inah, Jehovah Witness te ahi zongin, Seven Day te in ahi zong, Sabbath a ci zaw deuhte in ahi zonginah a zat tang theih ding cinah Bible Day in hong khel uh a, hih ninah sum ngah khempeuh Lai Siangtho kipawlna a puak omin, ei bang ZBCN le ZCLS a lai kipawlna amah a kipuak inah na kisem inah tuninah Topa kammal hong pianna thute a kicing zaw deuh a tiseih takinah tangthu daninah zong zakha ding ih maninah a ciamteh zo dinginah Topan mimal kim a thakinah thupha hong pia ta hen. Topa inah hih Bible Sunday cinah kei bang Bible Sunday mah hong ci ning, ken zong nuamsa zaw in ka kammal inah zong a nuamsa zaw ahih maninah zong cih huaisa lel ing, a ci lote in zong hehse lo a, amau ih a ni a a ngah uh sumpite hong puak ding pen a man hisa lel ka hih maninah Bible Sunday cinah kong lawh khakkhak leh zong hong na telsiam un cinah hong thum nuam ing. Topa inah Lai Siangtho Pasian kammal cih laibu i neih nadinginah koici bangin hong piangkhia cihte tawm i en nuam a, tua mainah Lai Siangtho i vekpi inah i tutsa inah simkhawm leng lunggulh ing. Tua i simkhop khit tak cianginah naupangte tung paninah pau tuamtuam tawh Topa kammal simkhopna sam ding hi hang. Hih Timoti nihna a lian 3 a neu 15 paninah 17 a kimu zo hiam? A kimuh zawh le i vekpi inah simkhawm ni maw? Khrih Jesuh upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei ding pilna a hong pia Lai Siangtho pen na neu tunga kipanin a theihsa na hihna thu zong na theihsa thu mah ahi hi. Pasian na a sem mite micingtak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingun Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nading, thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. A nihna, Peter nihna a lian 1 a neu 20na paninah simkhawm ni maw? Na phawk ding uh a thupi mahmah khat in Lai Siangtho sunga om thugenkholhnate kuamah in ama pilna tawh a khiatna gen thei lo hi. Bang hang hiam cih leh mihingte in a deih manin mailam thu genkholh theihna a kingah hi lo a, Kha Siangtho sawlna tawh Pasian kiang panin a hong pai thute a kigen ahi zaw hi. Amen. Khut beng ziahziah ni ei le. Aih le tuinah naupang khangnote tung paninah pau tuam, aw tuam tuam tawh hih Joshua i thubul phuhna sung simkhopna ngaikhawm ni maw? Ok, Joshua a lian 1, a neu 1 pan 18, a ban a ban a amau i kam tek tawh hong gen in cei maw? Ina a masa hong sim ding pen Zonu Dutch pau a maw? Khut bengna tawh muak ziahziah ni, Zonu Dutch pau a. Tua ciang Tawipu pen, Tawipu pen Mizo pau maw? Khut bengna tawh na muaksak ziahziah vo. Tua ciang Kimkim Sen pau a. Tua ciang Hoih Nu in Kawl pau in. Khaipu a pen Malay, Malay pau. Lunsan Hebrew. Zonu bi Turkish a. Siansian Russian. Mumung Zomi. Sungnu Japanese. Munmung Falam. Khualkhual Spanish. Nuamnuam Arabic. Nuamlek Arabic. Nuai India. Paukim Greek. Tungpi Korean. Sangsang Philippines. Zunnu Mangpau. Joshua lian 1 a neu 1. Het geschiedde nu na den dood van Mozes, den knecht des Heeren, dat de Heere tot Jozua, den zoon van Nun, den dienaar Mozes, sprak, zeggende: Joshua bung 1 chang 2-na. Ka chhiahhlawh Mosia chu a thi ta a; tho la, nang leh he mipui zawng zawng nen hian Jordan lui hi kai ula, Israel fate hnenah ka pek ramah chuan lut rawh u. 我将把你们脚下的每一处地方都赐给你们，正如我对摩西所承诺的那样。 ယောရှု ခန်းကြီး 1 အငယ် 4။ တောင်ဘက်ရှိ နေဂက်တောကန္တာရမှ မြောက်ဘက်ရှိ လေဗနုန်တောင်တန်းများအထိ၊ အရှေ့ ယူဖရေးတီးမြစ်မှ အနောက်ဘက်ရှိ မြေထဲပင်လယ်အထိ၊ ဟိတ္တိလူမျိုး အလုံး အပါအဝင်။ Tiada sesiapa pun yang akan dapat menentang kamu selagi kamu hidup. Kerana aku akan menyertai kamu seperti aku bersama Musa. Saya tidak akan mengecewakan anda atau meninggalkan anda. חזק ואמץ, כי אתה תנחיל את העם הזה את הארץ אשר נשבעתי לאבותם לתת להם. Cesur olmuşun, sana verdiğim tüm talimatlara uymaya dikkat et. Onlardan sapma, sağa ya da sola sapma. O zaman yaptığın her işte başarılı ol bo marsa. Изучай эту книгу наставь постоянно. Размышляй над ней день и ночь, чтобы тиномия, чтобы будешь новак нас, чтобы написано, что когда ты будешь преуспеешь и иметь на живо дивосиам. Что ты будешь хизут на вина дивосиам. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian nang tawh hong om hi, a ci hi. ヨシュアはイスラエルの役人たちに命じた。 Nan riahnak hmun khi pal fe uhla, nan in ding le nan ei ding timtuah thluh uh. Ziangah tile ni thum sungah Jordan tiva nan tan ding ih Bawipa nan Pathian in a lo pek mi ram cu nan co ding a si. tin va sim uh, tiah thu a pek. Luego José convocó a las tribus de Rubén, de Gad es de la media tribu de Manasés y les dijo. अपनी पत्नियों, बच्चों और पशुओं को उस देश में रहने दो, जो मूसा ने तुम्हें यरदन के उस पार दिया है। लेकिन तुम जो वीर हो, अपने भाइयों के आगे युद्ध के पंक्ति में पड़ जाओ और उसकी सहायता करो। Μέχρι ο Κύριος να τους αναπαύσει, όπως σας έδωσε ανάπαυση, και έως ότου αποκτήσουν και αυτούς τη γη που τους δίνει ο Κύριος ο Θεός σας, μόνο τότε μπορείτε να επιστρέψετε και να εγκατασταθείτε εδώ στην ανατολική πλευρά του Ιορδάνη ποταμού, στη γη που σας ανέθεσε ο Μωυσής, ο δούλος του Κυρίου. 그들이 여호수아에게 대답 없어 울음이라. 당신 우리에게 명령하는 조슈아은 미녀세 아리어준 올라가 하나하 아시운미라. 당신이 올라 바냐은 조슈아이미온 이라은 올라갈 조슈아입니다. Susunod kami sa iyo gaya ng pagsunod namin kay Moises, at sumaiyo nawa ang Panginoon mong Diyos gaya ng pagsama niya kay Moises. Anyone who rebels against your orders and does not obey your words and everything you command will be put to death. So be strong and courageous. Lungdam ei le. Zak nop i sai ang wai. Tua teng na zak uh teh khatvei ciangin kei ka lungsim sungah ang suak pen kamtuam hong cinah Topan kha la sa cinah i pau a en i tel het loh hang a telpa khat a om lam phawk ing. Halleluiah. Tunin i tel loh hang a pulak uh Topan tel hi. Halleluiah. A kammal vive hi a, Pasian kammal vive hi a. Amau siam loh thu khat inah tua a pulak uh Lai Siangtho kammal ahih manin i Pasian in tel hi. Tuninah eite aw eite pau a tel i Pasian hi a, pau namkim tawh ama kammal kigelh inah pau aw tuamte, pau tuamte, aw tuamte tawh kigelh a, tuninah ei tel zawh loh khempeuh Pasian aw lo cih hi lo zaw in Pasian in Ama mite tungah hong piak aw tawh ama kammal a pulak theite i hih maninah tuninah lungkham huai dek suai lo hi. I aw a tel i Pasian hi. Halleluiah. Ama kammal i pulak a tel i Pasian hi cih pen tuninah a thakin hong pulak nuam ing. Tunin naupangte, khangnote, haksapi a hong sim uh. Awse, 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 a ci semsem bang om mu taw. Inah amau i pulak kammalte pen Lai Siangtho kammal hi a, Joshua i thubulphuh sung hi a, en i tel loh hang paumal omin aw om ahih manin tua aw a tel i Pasian in tunin nang le kei tuninah eite na ama aw i zak theih nangin eite kam hong pia, eite aw hong pia, eite lai hong pia i biak Topan minthanna ngah ta hen. I Lai Siangtho simna sungah i ettak cianginah Timote nihna sung i ettak cianginah hotkhiatna a hong ngahsak thei Pasian kammal cinah na na pulak hi. I nuntakna sungah hih Pasian kammal cinah tuninah thulu kong nguan nop penin ahileh Lai Siangtho i cih pen a vanglian Pasian kammal cinah thulu hong nguan nuam hi ing. Pasian kammal in vanglianin, Pasian kammal in thu nei-in, Pasian kammal in eite nuntakna sungah i sim kammal om mah banginah hong bawl pha ding, hong puah pha ding, a khialte hong tai, kitai nading, a man lote a manin i puah nading, a man nuntakna i neih theih nang, thuhilh nang i neih theih nang hi a, tua pen Kha Siangtho sawlna tawh Pasian kiang paninah hong pai kammal hi. Tua manin Lai Siangtho in a vanglian Pasian kammal ahi hi. Halleluiah. Lai Siangtho in a vanglian Pasian kammal hinah hih Lai Siangtho sunga thu a kigen, thu a kipulak khempeuh pen mihing 40, mihing 40 bangin pulakin a kumin cileng kum 1000 le kum 600 bang a sawt ahi hi. Thakhat thu in laibu khat in hong piang loinah, thakhat thu in laibu bu khat hong suak ziau loin, Pasian humop Lai Siangtho, Pasian kammal i cih inah kum 1000 le kum 600 sung bang hong sawt to inah, mimal, mi 40 tungah Pasian in a kilakna hi a. Tua laibu teng Pasian hopihna, vantungmi tungtawnin ahi zongin, direct in Pasian a hopihna ahi zongin, kamsangte tungtawnin mite tungah hopihna ahi zongin, gam khat, kumpi khat, ulian khat, a hopihna, a makaihna, a lamlahna aw teng a kikhum pen laibu bu khat hong suak a, tua pen Pasian laibu, Pasian kammal, Pasian thubu cinah en a sang a pomte hi hang ci a masa inah pulak nuam ing. Tua ahih maninah hih Lai Siangtho pen mi kum 1000 le kum 600 bang ahih maninah a tuatuam, a tuatuam inah mi tampi takinah hong kaihkhop uh, hong muhtoh hinah, tu dong ciang mah Israel gam ahi zonginah, Egypt gam sungah ahi zonginah kimu lai, a kitawhna ah lei sungah a om lai inah, tuate khempeuh pen a ban a banah amau inah hong kholtoh, hong kholtoh tak uh ciangin i Lai Siangtho a manlam hong pruptoh, hong pruptoh inah, tuteng pen Lai Siangtho, tu inah mipilte inah a na muh khikhiat toh uh hong kaihkhop toh hi a. Tua sungah hih kum 1000 le kum 600 sungah i Lai Siangtho pen a masa pen inah Lai Siangtho pen koi ah ki-at a, koi tungah ki-at hiam i cih tak cianginah Lai Siangtho pen a masa inah buan tungman tungah at uh hi ci. Buante tungmante tungah at uh. Tua khit tak cianginah suangte tungah hong at uh. Tua khit tak cianginah suangte tungah hong at khit uh tak ciang pumpeng papyrus cinah en, pumpeng maunam, pumpeng namte phaninah tuate tungah lai-in hong at uh. Tua khit cianginah savun tungah hong at uh. Cih bangin a banbaninah hong at toh, hong at toh, hong at toh uh a, Topa aw a zakte uh hong ciamteh ciauciau, ciamteh ciauciau inah a hih theihzan hong khoptoh, hong khoptoh hinah, Topa in mite tungah a hopihna kammal teng hong kigawm, hong kigawm cianginah Lai Siangtho buppi khat a suak hinah, laidal, tua i laidal hih Lai Siangtho bu khat in a piang hi loinah, buan, suang, buan tungah, suangte tungah, savunte tungah, sing, pumpeng papyrus-te tungah hong ki-at inah, tua khit tak cianginah ganhing vunte tungah hong ki-at in, tuate sikte tungah hong ki-at in, hih teng hong kigawmkhop cianginah tua i Lai Siangtho bu a nei thei hi hang cih tuninah pulak nuam hang. Lai Siangtho bu ci-in ah i ciapteh theih nangin ah, hih teng hong kikaikhawm bilbial teng hong cin toh tak ciangin ah, i Lai Siangtho bu ci-in ah i neih takteh, hih Lai Siangtho i neih theih nangin ah, a tungin ah amaute in ah Lai Siangtho pen koi teng sang, koi teng sang lo cih pen hong at zihziah in ah, amaute in ah a tuamtuam hong kaikhop uh tak ciangin ah, AD 369 kum tak ciangin ah Bishop Athanasius a kici in ah Thuciam Thak, tua i zat Lai Siangtho bu pen bu 20 le bu 7 in ah zat dingin ah hong khen in ah, tu kum mah in ah Church Council a ka theih pawlpi meeting panin ah pomna le kipsakna hong nei uh a, tu pen i Thuciam Thak hi. I Thuciam Lui pen ahih leh, i Thuciam Lui pen ahih leh a masa in Hebru pau tawh ki-at in ah, Lai Siangtho tampi a ki-at om in ah, tu laitakin ah en bu 60 le bu 6 ci-in ah Lai Siangtho i zatte sungah, tu laitakin ah a kizang lo ci-in ah, cianpe ci-in ah Lai Siangtho a kizang lo i sanggam RC pawlpi in ah bu sagih bang a zat om in, tua lo bu 10 le bu 5 a kigawm in om lai in ah, tua teng pen Lai Siangtho siam, i pu i pa, nu le pa, mipil masate, Pasian nasem masate in hong en, hong en in, hih pen Pasian kammal muanhuai tak mah hiam, Pasian kilakna mah hiam, hih pen mihing deihna pa hiam ci-in ah, amaute hong sit, hong sit uh tak ciangin ah, tua i zat Piancil panin ah Mangmuhna 66 ciang a tungto hi in ah, tua pen i zat tu laitak ah i Lai Siangtho bu hi cih a thakin ah hong pulak nuam ing. Tua hi leh tuni in ah i nuntakna sungah tuni in hih bangin Lai Siangtho kammal i neih theih nangin, Pasian in direct in mite tungah hong kilakin, Pasian kamsangte tungtawnin hong kilakin, Pasian kamsangte in ah hong thuhilh nopte, kumpite ahi zongin, siampite ahi zongin, a teel mi Israel mite ahi zongin, a hilh nop ciangin ama thu tawh hong kilakin, a hilh thute a kigelh Lai Siangtho hi a, tua Lai Siangtho pen a diakin ah i gam le i lei, i puah i zun nang le nang le kei in nuntak nangah a tawntung a, a tawntung a i sim a, i theih a, a tawntung a tha i lak a, ahih leh i nuntakna ah a puk lo nuntakna tawh a kidim ding bek hi hang. Pasian kammal vanglian hi i ci zongin, i sim kei a leh tua Pasian kammal vangliatna nang tungah hong tung lo ding hi. Pasian kammal in a vanglian Pasian kammal hi na ci ta zongin, tua kammal nang sungah na khol kei a leh, nang sungah a nuntak kei a leh, a kimanna om lo ding hi. 1997 kim in ah Lamka lamah i buai laitakin, i sanggamte pawlkhat in ah hong buai laitak un ah Lai Siangtho tawh an huan uh hi kici ahi. Lai Siangtho takpi zakta het loin an huanna in biakinn sungte lut uh a zang uh ahih manin, tuni ciang tua sunga galkapte theih loh kalin a nuntakna uh et theih ding, en theih ding khat beek om nawn lo hi ci uh hi. Kum 2002 kum sang Lamka ah GBC ah ka kah tak, M.Div ka sin tak ciangin ah, amaute in ah hih Pasian kammal zahtak lo a biakinn sung lut a an huanna a zang tanghial i sanggamte nuntak nuam khat beek om lo hi ci hi. Pasian kammal pen vang nei ahih manin ah, tua a vang nei kammal a nuntakpihte tungah Pasian in vangliatna pia hi. A kum mangngilh ta ing in ah, i pawlpi Khanthangte inn hong kat laitakin ah, a innte uh kang, a laibu dangte uh kang, ahi hang a Lai Siangtho pen kang, kangte napi in ah a vekin kang tum lo a, sim theih in ah hih a tung lai ki-atna ciaciang kang in ah, a maan ah zong kem lai hi. Pasian in a kammal kem in, Pasian in ama kammal tungah thuneihna pia ahih manin, a kammal nangawn a it dinten ahih manin, tua kammal a simsim mite tungah Topa tawh kizopna om hi. Tua kammal a lungngaingai mite tungah Topa tawh kinahvawhna om hi. Tua ahih manin Pasian kammal pen i nuntakna sungah a mawkna hi maimai loin, tuni in ah mi khat a thei lo mi khat in nin in a paih phial mah leh zong, nang nuntakna in na ngaihsut a, na pom nak leh Pasian nungta ahih manin, nang adingin tua kammal pen vangliatna hong hi lian ding hi cih pen tuni in ah a thakin ah hong hanthawn nuam ing. Lai Siangtho i sim tak ciangin ah i sim dan kibang lo hi, ute naute. Khat veivei ciangin ah Lai Siangtho i sim ciangin ah pawlkhat in ah i deihna teng sim ziau. Tua tak ciangin ah pawlkhat in ah Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, cin tawh phensuk in ah aisan dan in ah i khut cin tawh dehte ta in ah tua lai pen lem in ah sim. I khualzinna, i daupai nang, i utna maw, ahi kei a leh lawm ngai in ah lawmnu tawh senpi ding ut pian in ah Song of Solomon, Solomon late bang ngah nuam sim pian, dehte ta i deh leh deh khial in, Paunak sung bang sim kha cih dan. Kansanna danin a sim Lai Siangtho zong a thu-um mite sungah kiom hi. Tua tak ciangin ah mite mawhna matnopna in ah Lai Siangtho a sim zong om hi. Ahi zongin tuni in ah ka pulak nop in, Lai Siangtho pen Pasian humop ahih manin Topa sungah na nuntakpih kammal na sim nak leh mite in zong tha ngah hi. Halleluiah. Na nuntakpih kammal, hih in ka nuntakna ka kikep zawh nangin, hih in kei hong kem ding, kei hong makaih ding, hih Lai Siangtho kammal hi ci-a na thangah kammal mite pia hi lo zaw in, nangma nuntakna ah na kibulh a, nangma nuntakna ah na kiseng nang kammal ahih nak leh mite in tha ngah lawh hi. Tua ahih manin Pasian kammal in vanglian ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho kammal tawh kisai, tampi tangthu lam hong pai lo zaw in ah, Topa kammal lamah pai khawm ing in ah Topa min tawh hong zawn ing. Tua ahih manin Pasian kammal i cih pen a kip a kho tawntung Pasian kammal hi. Pasian kammal pen a kip a kho tawntung ahih manin ah, Piancilna i et tak ciangin Pasian in kam hong paukhia in ah leitung le vantungte hong pian khit tak ciangin, mite hong bawl in, mite hong bawl khit tak ciangin, mawhna hong lut in, mawhna hong lut khit tak ciang, tuicin tunna, Pasian Abraham a sapna cih danin i tangthu sungah pulak thei hi hang. Tuate khempeuh hong paito, hong paito in ah Mangmuhna tung hang a, tuate sungah Isaiah kamsangpa in ah bang ci hiam cih leh, lopa vul a, paak a pulh hi. Ahi hangin Pasian thu kip in kho tawntung hi. Pasian thu kip in kho tawntung hi. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a Tapa hong piak dongin leitung mite hong itna, hong lahna Johan a lian 3 a neu 16 ah hong pulakna kho tawntung hi. Halleluiah. Khut bekin Topa pahtawi ni. Ute naute, i Pasian in kei hong it lo hi. I Pasian in kei hong taisan ta hi. I Pasian in kei ka thungetna hong dawng nawn lo hi na cih laitakin, tunin lungngai in, i Pasian hong itna in kho tawntung a, a kammal kho tawntung hi. Tua na up nang le na lungkiat nang khat zong om lo hi. Na thanem nang khat zong om lo hi. I Pasian kammal in kho tawntung ahih leh tunin nang na mawh hang, cikciang nong ciah diam, ka tapa aw cik ni ciangin nang kisik in siangtho nuntakna na nei diam ci-in ah, i Topa in tunin nang hong kawk in hong sam ngeungeu a kip tawntung Pasian kammal tawh nang hong sam hi. Tua ahih manin Pasian kammal in kip hi. Pasian sep khempeuh a kip tawntung ahihna ka thei hi. I behlap theih ding om lo a, i paihkhiat theih ding zong om lo hi. Amah i zahtak theih nadingin tua bangin Pasian in a bawl hi ci-in ah Thuhilhna a lian 3 a neu 14-na sungah Pasian sep khempeuh a kip tawntung hi. Singlamteh tungah tunin nang tangin a sihna pen Lai Siangtho sungah kigelh a, tua Lai Siangtho sungah a kigelh nang hong itna pen a kip tawntung hi. Mawk lakkhiat lo hi. Pasian in nang hong it man a si hi. Halleluiah. Nang hong lainat man a hong si, nang hoih zo lo na hih tak ciang a, i Pasian hong si hi. Tua pen a kip tawntung hi. Tua pen mangngilh lo ding hi hang. Khat veivei ciangin i nuntakna sungah i pianthak khit takteh, Jesu gumpa hun paisan khit takteh, i lawpna hong kia, i volunteer kipiak nopnate hong kia, i thanemna hong om tak ciangin na lungkiat, na tha a nem laitakin, i Pasian hoihna kip in kho tawntung hi cih phawk tawntung in. I Pasian hong itna, hong kipiakkhiatna, a thuakna kip in kho tawntung hi cih phawk tawntung in. Tua in nang tha ong guan ding a, tua in nang Pasian lamah ong kai ding ahi hi. Tua ahih manin Pasian thu, Lai Siangtho in kip tawntung ahih manin i Pasian ong itna in tunin nang tungah kip tawntung hi. A telsiam dingin Topa'n thupha ong pia ta hen. A nihna ah ka pulak nop pen, Pasian kammal pen lam ong lak ding meivak ci-in ah i lot ngah setset. Nangma thu pen lam ong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak hi ci-in ah Late 119, tang 105-na ah pulak den hi hang. Lai Siangtho kammal, Pasian kammal pen lam ong lak ding ahi hi. A masa i gen a, Lai Siangtho kammal, Pasian kammal pen kip in kho tawntung a, a nihna pen nang lam ong lak ding, na paina ah lampi ah lam ong lak ding. Jem Pau Pu in ah, thu um mite nuntakna taktak pen biakinn sung sangin ah khat kia bek i khualzinna ah, khat kia bek i omna ah bang sem a, bangci om, cih pen i Khristian nuntakna taktak hi zaw hi ci ahi ve. Tua ahih manin na nuntakna sungah haksatna ahi zongin, nopna ahi zongin, gualnopna ahi zongin na tuah hun tak ciangin, tunin i Topa kammal in tunin nang lam ong lak ta hen. Khat veivei ciangin ah i nuntakna sungah a hoih lo khat khawng i muh tak ciangin ah, Topa kammal tawh i kingaihsut lo a, Pasian ta i kicih loh ciangin ah, a hoih khat, a hoih lo khat i muh pen, tua sungah ei zong kihel nuam kha thei hi hang. Kipa nuam kha thei hi hang. Ahi zongin Lai Siangtho kammal in tunin ah, a hoih le a hoih lo ong khentelsak thei Pasian kammal hi. Tua pen nang lam ong lak ding na meivak ahi ve. Pasian kammal in ah nang lam ong lak zo lo ahih leh tunin ah Pasian tawh i kizopna khatvei sit kik kul ding a, Pasian kammal in a hoih le a hoih lo, a sia a pha, hih lai ah kitai nading ahi zongin, kihilh nading ahi zongin, a man lo lam i khelhnate lam man ah i tun nadingin Pasian kammal in ah eite ong tunpih ding meivak. I paina ah, i nopsak laitak ahi zongin, i dah laitak ahi zongin, Hebru a lian 4 a neu 12-na ah, Pasian thu nungta in gamtang, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw hi. Tunin lam ong lakin a man ah meivak hi ta ahih manin, mite in nang hoih lo hi ve aw ci-a ong cih sangin, Lai Siangtho in ka gamtat dan hoih lo hi ve aw ci-a na kitel le na kipuah nang ol zaw a, la Pasian kammal in sek tawh lah kibang ei, mei tawh lah kibang ei, tui tawh lah kibang ei, ong tamzansak thei Pasian kammal hi. Mite in ah nang mawh neite ong cih pen, kei mawh keng veng aw kici a, ahi hang Pasian mai-ah thu ngen i lehang, i mawhna Pasian mai-ah va pulak lehang, kuama san lo san kikap ngaungau zo hi ei. Mite mai-ah i kah ngaungau ciangin maizum huai hi. Kei zu kham a, nih vei thum vei kap ngaungau ngei ka hi ve. Mi in ong hehnem le kikha sesesem. Kap cih taka kap, hi lian cih zong om nawn lo, zu in ong haisak hi ta. Kah cih taka kap hi pong. Ahi zongin tua pen zu ne ngei ka hih ciang kong pulak hi hangsan taka, kei zu ne ngei pa hi. Ahi hang Pasian in ong khel ahih manin tunin note mai-ah a ding thei veng aw, tua Topa in minthanna ngah ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tunin nang zong zu ne ni teh, maizum huai khan teh. Ahi hang Pasian in a kammal tawh tuni-in nang pen Pasian kammal in meivak ahih leh tua zu na nek nawn a panin ah na nek nawn lohna pen meivak sungah a tawton hi ve cia. Halleluiah. Zu ne-ah i kham a, i om laitakin ah maizum lo a, i kah ngutngut pen maizum huai het lo a, ahi hang i ven tak ciangin maizum cihtakin kimaizum hi. Ahi hang Pasian kammal in ong sukkhak a, tua Pasian kammal in ong lawn a, i sungah ong nuntak tak teh, tua Pasian kammal hangin khial i ngei cia, ei le ei kitheih tak ciangin i kah ngaungau pen mite lakah kisuahtakna kingah hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tunin nang Topa kammal in ong suaktasak ta hen. Na thu pen kei lam ong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak hi. Na paina lampi ah a hoih le a hoih lo ong telsak khuavak Pasian kammal in tunin nang ong tuam ngiat ta hen. Tua kammal in nang na lungtang sungah Pasian thu nungta in gamta ahih manin lam nih a hiam namsau sang hiam zaw lai-a kha le lungsim kituahnate guh le guhngek dongin khenkhia thei hi a ci mah bangin, tuni in ah na sungah om nuntakna hoih lote khempeuh Pasian kammal in lam hong lak henla, meivak hong hi henla, hong khenkhen a hoih lo khempeuh Topa kammal in nang hong nusiasak zo ta hen. Pasian kammal in a thumna ah mavanna hong pia hi. Joshua ii thubulphuhna i et tak ciangin ah Joshua sungah hih thukham laibute limtakin na lungngaingai ding, na simsim ding hi. Tua hileh na mavang ding hi ci hi. Khat veivei ciangin Pasian kammal pen sim bek hi loin ah lungngaih kisam hi. Khatvei sim ciangin ah telvat lo hi hang, ahi zong sim kikkik, sim kikkik leng tua a deihna i teltak ciangin tua in ah eite sungah khamuanna, mavanna hong pia hi. Joshua lian 1 a neu 7 panin ah 8-na ah i et tak ciangin ah a nung lam, a tawpna lam hong sim ning in. A sungah kigelh thute khempeuh tawh kizui in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngaingai ding hi. Tua hileh na mavang ding a, na nasep tangtung ding hi. Late tang 1-na 2 panin a sung 3-na ah ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a kisuan, a gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah a mapai mahmah hi. I mapai nangin, i daupai nangin, i mavan nangin, i lawhcin nangin Pasian kammal pen limtaka i sim ding, limtaka eite sungah i khol ding tuni in ah tha hong pia nuam ing. Lawm kingai ciat ding hi hang, nidangin ah lawm i kingaih ciangin ah lai kikhak hi hang. Tun pen in naupangte a dan na, tun amau pen hih lai a tut nangawn uh a kikhakhakna mel uh thei lo mah hi ve, a phone uh teng lian lo ih ciang nga maw? Kikhak tung ziauziau ve amau. Tua khak tua tung hi ziau. Pawlkhat bang a ei lak pan paikhia nai lo in amau lakah laihawng na om khin thei lai ve. Hi ziauziau. Ahi hang nidangin ah laikhak tawh kiat ngiatngiat in lawm lai kikhak hi hang. Ahi hang tua lawm laikhakte nangawn pen ki-itna laikhak hi napi in khatvei sim leng a i tel loh tampi om hi. La kammal bang tampi om leh tampi kitel lo hi. Ahi hang sim le in lungngai le hang numei khat in hong khak, ahih kei leh a i lawm ngaih khat in hong khak nangawn khitui luang nelnal zo hi hang. Bang hang hiam cih leh itna laikhak ahih man hi. Ahi zongin tua laikhak mah sim kik in i nuntakpih ciangin, awi ci-in ah thu lungngaih theihna hong pia in ah tua kammal in ah i ngaihsut dan ding, i lungsim puak ding tua panin ah hong kilam kik ahih manin, tuni in ah Lai Siangtho zong tua mah bangin khat veivei ciangin khitui luanna zong i thei inteh, khat veivei ciangin i mawhna lian, i khelhna lian hong sat in ah maizumna zong i kha inteh. Ahi zongin tua in ah i mailam ah mavanna hong pia ding Pasian kammal hi cih a i mangngilh loh dingin ah hong pulak nuam ing. A lina ah Pasian kammal in ah thumuhna hong pia hi. Pasian kammal in ah thumuhna hong pia. Late 19 tang 7-na panin a 9-na ahi pen ka deih, thupi ka sak mahmah hi in ah, Topa thu kicing a nuntakna thakhauhsak hi. Topa teci panna hi takpi a mipil lote pilsak hi. Topa thuhilhnate man a lungsim nuamsak hi. Topa thupiakna siang a mitte vaksak hi. Topa kizahtakna siang a kip tawntung hi. Topa ngeina kipte thuman a a vekin kituakin man kim hi. Topa kammal pen kicing in ah thaksuak, hong thaksuaksak hi. Topa kammal pen mipil lote pilsak hi. Halleluiah. Topa kammal pen in ah lungsim nuamsak hi. Topa kammal in ah mitte vaksak hi. Halleluiah. Lungsim nuamsak, mitte vaksak, hong thakhauhsak, tua tak ciangin ah mipil lote pilsak hi. I kumpite, i president masa pen George Washington in ah Lai Siangtho koici bangin pulak hiam cih leh, hih leitungah ki-uknate mantakin ah i uk theih nangin, hih leitungah ki-ukna man i neih theih nangin ah Lai Siangtho lo tawh gam ki-uk zo lo hi. I innkuan sungah ute naute tuni in ah hoih nuam hi hang, ahi zong i hoih nop hangin Lai Siangtho i sim kei ah leh hoih zo lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in vang nei-in lungsim nguhngek khenkhia thei ahih manin, i hoih lohnate a satkhia thei leh i hoih lohnate hong puahpha thei ding, hong bawlpha thei ding Pasian kammal i sungah a nuntak kul a, Tua hi leh i gam ki-ukna, innkuan gam ki-uk zo pan ding hi. Kumpipa hi, America kumpipa hi, ahih hang aman Lai Siangtho lo tawh mantakin gam ki-uk zo lo hi, ki-ukna piang zo lo hi. Tuni-in ah i gam makaihna ah, i innkuan sung makaihna ah, i nupa kimakaihna ah Pasian gam i tunzawh nangin ah Lai Siangtho tawh i kimakaih ahih leh, mipil kumpite nangawn in Lai Siangtho simin kimakaih ahih leh, tuni-in eite i kimakaihna ah Topa in ah makaihna hoih, Topa thu tawh a nungta, a vanglian Pasian kammal tawh hong kidimsak ding hi cih ah hong pulak nuam ing. Ngana ah Pasian kammal in ah eite hong kem hi. A tomin ah Lai Siangtho hong sim nawn kei ning in ah, Pasian kammal in ah eite koi zahtakin hong kem ding hiam i cih tak ciangin, Lai Siangtho sungah Saul le David i nuntakna en ding hi hang. Saul in David thah dingin zong a, a thah nang mun mu hi, tuak hi, ahih hang Pasian sathau nilhpa ka sukha kei ding hi, ci-in Pasian kammal in amah kem hi. Tuni-in na nuntakna sungah i Pasian kammal in a sia na bawl ding kim lai, a hoih lo na bawl ding kim lai, tuni-in Topa kammal in nang hong kem ta hen. David in Saul a thah lohna pen a sungah Pasian thu in luah hi. A sungah Pasian kammal in luah a, a sungah Pasian kammal aman nuntakpih ahih manin, ka mai-ah a paipa Pasian sathau nilhpa ka sukha kei ding hi, ci ahih manin Pasian kammal in amah kem hi. Tuni-in nang le kei zong tuni-in Pasian kammal in i hoih lohnate panin Topa in ah hong kikemsak zo ngiat ta hen. Jeremiah a lian 15, neu 16 ah, na thu in kei hong kem a, an bangin ka ne hi. Na thute kei adingin kipahna le lungdamna ahi hi. Bang hang hiam cih leh nangma minin kei hong kilo hi, aw Topa vanglian Pasian aw. Na thu kei hong kem hi. Halleluiah. Topa kammal in kei hong kem hi, ci thei ding hi hang. Tua hi leh i nuntakna ah a lawhcing, a mavang, a gualzo, meivak a nei hi ding hi hang. Pasian kammal in ah nungta hi, ci-in ah a thugukna pulak in ah, a sagihna ah Pasian kammal in ah ze-etna zawhna hi, cih tawh tuni-in ah ka thu hong khup nuam ing. Pasian kammal in ah ze-etna khempeuh hong zosak, Lai Siangtho kammal in ah ze-etna khempeuh hong zosak Pasian kammal hi. Mate lian 4-na sung i et tak ciangin ah, Mate lian 4-na sungah i et tak ciangin, hih Mate lian 4-na sungah dawimangpa in Jesu a ze-etna ahi hi. Tua ahih manin dawimangpa in ah Jesu pen gilkial a, ni 40 le, sun 40 le zan 40 gilkial a om Jesu pen, khatna a ze-etna pen a gilkial lam thei, an a kisap lam thei, tui a kisap lam thei ahih manin, Jesu in ah ze-et in, Jesu in ah, sorry, Satan in ah ze-et in Jesu tungah pulak takteh, Jesu in ah kammal, Lai Siangtho kammal bek tawh a dawnna tuni-in ah hih tawh tha la leng, lunggulh ing. Dawimangpa in ah Pasian Tapa na hih leh suangte anlum suaksak in, a gilkial ahih manin anlum a suahsak ding Jesu in hamsa lo hi. Cina a damsak theih mah bangin, khomunte, ngasate tampi a phaksak theih mah bangin, aman zong phasak thei lua hi. A gilkial hi, taksa deihna in gilkial hi, tui duh hi, dangtak hi. Suang, khomun suaksak in a cih teh, Jesu in ah mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo hi. Pasian kammal tawh vang nei takin dawng hi. Topa minthang ta hen. A nihna ah biakinn tungah kahpih in, biakinn tung panin, hih lai panin tuaksukin na vantung mite in hong cing ding hi, ci-in a pulak takte, Topa Jesu in, na Topa Pasian na ze-et kei ding hi. Massah ah na Topa Pasian uh na ze-et bangun Topa na ze-et kei ding uh hi. Massah i cih ciangin Israel mite in ah hong paikhiatna uh, tui duh dangtak a omna uh panin Pasian hong ze-etna uh, Moses in ah suangpi a ciangkhut tawh hong sut takte tui hong suak a, Massah le Meribah ci-in ah Pasian i hehna, Pasian a ze-etna mun uh Massah ci-in ah, Lai Siangtho Thuhilhkikna a lian 8-na a neu 3-na ahi zongin ah, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 16 ahi zongin ah, Topa Jesu in a kammal Lai Siangtho tawh hih ze-etna na nang hi. A thumna ah Jesu in ze-etna koi ci-in ah, dawimangpa'n koi lai paipih hiam cih leh mualsang penna ah paipih in, mualsang penna a paipih takte mualsang penna a tun tak ciang ka mai-ah hong kun in, hih leitung na khempeuh nang a ding hi. Ahi hang Jesu in, Topa bek na bia ding hi, Topa na bek na sem ding hi, ci-in ah Lai Siangtho in pulak hi, ci-in Pasian kammal tawh a nan teh dawimangpa tai hi. Tunin i nuntakna sungah Pasian kammal in dawimangpa zo hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tua ahih manin Late 119-na sungah i sim tak ciangin ah, tangval khat in ama gamtatna bangci kepin bangci siantho sak thei ding ahi hiam? Topa thu zuihna tawh ama gamtatna siangtho sak thei ding hi, ci hi. Tua mah bangin tuni-in ah tangval khat hi loin nupi khat in zong a cihna hi a, papi khat in zong a cihna ahih manin, a nuai-ah i simsuk tak ciangin ah, na thute ka sungah ka khol hi, ci-in ah pulak hi. Nu le pate, tuni-in ah Topa thu i khol kei a, i zat khop beek i neih kul hi. Leitungah Lai Siangtho, tu laitakin ah i sanggam Lamkate in ah Lai Siangtho pen a kidem uh, Mizo gam sungah a kidem uh pen khutte tawh Lai Siangtho a zo. Tua pen kidempih kidem hi-in ah, khut lai gelhte in a laibu nangawnin suah in ah, khut lai gelh ngiat tawh Lai Siangtho pen kidem ciatciat in ah, minit ahi zah ni bangzah sungah zo ci-in ah a na kidem uh tuhun hi. A sim bek hi lo, a lot ngah bek zong hi lo, a Lai Siangtho pen khut ngiat tawh khut ngiat in ah gelh uh hi. Ute naute, tuni-in ah Topa thu i khol ding tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Topa thu i khol a, Topa thu i sungah a nuntak leh, Mate lian 5-na sungah i et ahi, sehnel tungah inn lampa le suang tungah inn lampa pen, suang tungah inn lampa cih pen Pasian kammal tungah a kinga pa cihna hi. Pasian kammal tungah i kingak leh i kip ding a, sehnel tungah Pasian thu khol lo, Pasian deihna le Pasian kammal tampi i nuntakna sungah a om kei a leh, tua in ah i nuntakna-ah huih hong nun teh, guah hong zut ciang, tui hong khan ciang, puk ding hi hang. Tua ahih manin Pasian in i nuntakna hong kep nangin ama thu i sungah khol ding hi hang. Pasian kammal tawh nungtang, nuntak sawm ding hi hang. Tu laitakin Facebook ahi zongin, Instagram ahi zongin ah i et tak ciangin ah, Pasian thu tawh a kibang kammal hoih tampi om kha ding hi. Pasian kammal tawh kibang, Pasian kammal zah a hoih thu, hoih thupha tampi tak om kha ding hi. Ahi zongin tuate limtakin ngaihsun lecin, zuih sawm lecin, a kisukha om ding a, a kipalkha om den ding a. Ahi hang i Lai Siangtho ahih leh Piancilna panin ah Mangmuhna, hih lai-ah Alpha le Omega ci-in ah, a patna le a tawpna a cih mah bangin, a patna pan a tawpna dong kitukkalh cih a om lo Pasian kammal hi. Vang nei hi. Na upna bangin a piang thei Pasian kammal hi. Cinate damsak nang vang neihna Lai Siangtho kammal sungah om hi. Na hoih nang, na phat nang Lai Siangtho kammal om hi. Na lawhcin nang, na daupai nang Lai Siangtho sungah om hi. Na gualzawh nang, na picin nang Lai Siangtho sungah om hi. Na kipuahphat nang, limlang banga, et banga na ki-et nangin Pasian kammal in nang adingin i Lai Siangtho bupi ahi hi. Na bengtawn vantung panin thakhatin na zak loh hang, na zak pah loh hang Lai Siangtho sim lecin i kipuah nang khawng om hi. Mawhna na maisak zawh loh ciangin, mawhna maisak un, na galte it in ci-in Jesu kammal sim lecin tunin i kipuah phat nang a hi pah hi. Mite tungah na heh mahmah laitakin Topa tungah lungdam ko in, tuni-a lungdam ko dingte mangngilh ken cihte sim lecin Topa kammal in nang sungah hong nungta ding a, tua in nang tha nisimah hong guan ding Pasian kammal ahi hi. Tua ahih manin Pasian kammal pen i mavan nang hi, sim ni. Ze-etna i nanzawh nang hi, sim ni. Lai Siangtho kammal pen eite hong kem ding, i nuntakna, i paina-ah khuavak ding hi, sim ni. Lai Siangtho pen kip tawntung hi, kho tawntung hi, Pasian hong itna kho tawntung hi, sim ni, lungngai ni. Tua hileh i nuntakna sungah a vanglian Pasian kammal in hong luah tak ciangin a vanglian nuntakna kipusuak thei pan ding hi. A vanglian Pasian kammal in nang tungah tampi, tampi tak na sungah a kikhol tak ciangin Pasian kammal in nang na siat nang, na puk nang, na hoi nang, na khempeuh haksa sa a, na lungkiatnate panin hong lamto, tha hong guan ding Pasian kammal ahihna pulak nuam hang. Tua ahih manin Mazo a kici kumpite, i kumpi Washington ten a pulak mah bangin Lai Siangtho kammal, siavuan, physician siam mahmah Mazo a kici in ah, i nat hun laitak ahi a, i dam hun laitak ahi zongin thapiak nading le kilamphat nading kammal pen Lai Siangtho sungah om hi ci. Halleluiah. Tunin i lung a kham ciang mite tungah tai kei ni. I lung a kham ciang Facebook ah tu kei ni. I lung a kham ciang i tate tungah tu kei ni, mite tungah tu kei ni. Lai Siangtho tawh tai ni. Lai Siangtho tawh kitai lehang, tua hileh tunin ah mite hehna piangsak loin eite thadimna hong suak ding hi. Tua ahih manin Lai Siangtho i sim tak ciangin a masa in thungetna kisam hi. Hih lai-ah a denin ah i sim mah bangin ah Peter sungah, Peter lian nihna, Peter nihna sungah Lai Siangtho pen Kha Siangtho loin, huhna lo tawh kitei lo ahih manin ah, Pasian huhna Kha Siangtho mah in tunin Lai Siangtho na sim tak ciangin tel theihna hong guan ta hen. Lai Siangtho kammal tawh i kihla, Lai Siangtho kammal i pulak tak ciangin nang deihdan ahih loh hangin tua Lai Siangtho kammal tungtawnin na biakpiakna, na nuntakna, na khuasakna, na paina, na hawhna ciahna ah tua kammal in nang tha hong guan, hong puahpha Pasian kammal hi ngiat ta hen. Hih Lai Siangtho bu ken mun khempeuh ah pua thei hi. Ahi zongin a sungah ka theih thu a om kei a leh laibu pua ka hi lel ding a, ahi zongin a sungate tawh ka nuntak leh Pasian vangliatna in kei hong tuam ding ahi hi. Judson in missionary Kawlgam ah hong pai tak ciangin, aman Lai Siangtho pen lukham sungah kisel in ah, thong sungah kipuak sim a, tua panin i Kawl Lai Siangtho hong kiteikhia. Hong kiteikhia ahih manin tua Kawl Lai Siangtho a kiteikhiatna pen manpha ngiat in ah, amah i tei Lai Siangtho sang tuhun ah kiletkhiate a hoihzaw om lo zah dongin man nei takin thong sung nangawn panin Lai Siangtho Judson in hong teisak a, tua Judson in a Lai Siangtho tei tektek, a Lai Siangtho tei mah tawh Kawlgam bup khanlawhna piang hi. Topa minthanna hi ta hen. Tunin nang le kei, i pawlpi, tukum i thubulphuh khatna ah, khatna, nambat 1 sungah i hial ahi Lai Siangtho simkum hi ding i cih mah bangin, tunin ah hih Lai Siangtho simkum i cihna sungah Lai Siangtho a sim ngiat dingin Topa in mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tunin nang up, kei up pa, a kigelhna bu pen hih Lai Siangtho sung hi a, laibu dangte sangin hoih zaw ngei loin, laibu dangte sangin ah thupi zaw ngei lo hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tunin ah thu-upna sungah eite in ah Lai Siangtho sim ni. Lai Siangtho mah lungngai ni. A dangte i lungngaih ding tampi om inteh, ahi zongin Lai Siangtho kammal ah i ciah kik a leh i pawlpi, i innkuan, i nuntakna ah hong kembit ding, i lungleng i khuangaihna ah hong hehnem ding, i cinatna hun ah lungnopna hong pia ding, suahtakna hong pia ding, mitvakna hong pia ding Pasian kammal hi cih tuni-in ah a tomin hih teng hong pulak nuam ing. Nguai, Topa'n thupha hong pia henla, Pasian kammal in vanglian hi cih a um kim ngiat dingin, a vanglian Pasian kammal kei sungah hong tung ta hen ci-in ah mimal kim a pom kim siam dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho tuni-in ah ei sungah Lai Siangtho ka sim manin, Lai Siangtho ka sim manin, Topa'n ah hih bangin hopihna ahi zongin hamphatna ngah ing cih tuni-in ah i nuntakna sungah a thakin hong hopih henla, Lai Siangtho simna i manphatna, telsiamna thak Topa'n mimal kim hong pia ta hen.